Programm hia en Hus. Hia vetalen wie von Famieljeläwen. Un Tina, opp ons väajet Programm, doa vetalen wie von de Jefoa, wan ekj un du ons nich daut Numma eent hoolen em befriedet Läwen, un wie jäwen leewa ons Tiet aun de Kjinja. Un wan onse Kjinja Numma eent woaren, wie doonen ons selfst een Schoden, endäm daut wie ons von eenwanden. Wie doonen onse Kjinja een Schoden, endäm daut wie doonen an een Biespel jäwen, daut dit es nich sea wichtich, dit es nich sea väl wieet, wie schazen ons nich sea jenuach. Un wie sajen daut, dee waut daut studieet haben, dee sajen daut Elren, woo Elren daut nich hoolen, daut wie Numma eent sent, eena fa dän aundren, daut onse Kjinja mea wieet sent aus ons eejet Läwen. Daut dee Kjinja, dee haben mea Probleme enne School. Dee sent ea jebungen aun Drinkjen un Drugs un uk Jeschlajchtsläwen aunhoolen un soone Sachen aus daut. Un doano daut, soone aus daut, dee woaren foaken mea sent daut de Oame, wan dee groot sent. Un wie aus Elren haben een groot Deel doaraun to doonen. Un soo, wie säden en daut väaje Programm, daut vondoag woa wie dan de Leesunk doafäa stalen. Wie motten schlieslich bie doa komen, om daut auntoseenen, daut daut eejet Läwen es werkjlich daut wichtichste Vehältnis, waut doa en ons Heim es. Un dan mott wie doafäa uk Tiet nämen. Soo, wie woaren wada von onse Kjinja gaunz kjlien sent, kjliene Buselkjes, Mejalkjes, Junkjes. Un dee es soo naut un dee kaun sikj nich halpen, wie woaren daut, daut ekj un du ons kjennen mol eentoolen. Ekj weet, fa ons, aus de Fäajen haben ons bloos jesajcht, okay, dit es bloos fa eene korte Tiet, oba wie woaren Tiet to Sied nämen. Soo, wan dee ieescht schlopen doonen, dan besonda Tiet nämen, ooda wan de Mama han, de Grootmama han kjemt un dan schwind veleicht 30 Minuten bat eene Stund toop sennen. Oba wan dee ieescht noch ella woaren, wan dee ieescht romrannen un aunhoolent sent un wan Papa no Hus kjemt un dee well met Papa spälen, dan es et noch schwanda, om Tiet to Sied saten. Un ekj weet, wie han noch mol waut wie ons han doljesat opp de Benkj, soo schwind aus du tus best, un waut saj wie, okay, Kjinja, nu woaren Mama un Papa, woa wie 10 bat 15 Minuten, woa wie hia sennen. Daut es onse Tiet. Jie kjennen ons nu nich bodren. Jie motten, dee kjennen nich komen mankräden. Nä, dee kjennen nich mankräden. Dee motten spälen gonen. Un dan ha wie ons Tiet toop. Un daut es een sea grootet Biespel fa an. Jo, daut see daut werkjlich seenen, met de Uagen seenen, daut wie ons waut schazen, daut wie ons Vehältnis räakjnen. Un daut jeft an eene Sechaheit. Un dee Sechaheit, waut an daut jäwen deit, es, dee han dan daut Vetruen en Mama un Papa, dee woaren toop bliewen. Dee woaren nich rannen eena von dän aundren. Oba daut es een Wajch, wan ekj no Hus kom, dan sie ekj noch foaken mol Tiet om 10, 15 Minuten. Oba doa sent aundre Wäaj uk. Eenje Menschen, dee han nich de Jeläajenheit. Veleicht es daut, daut dee Kjinja, dee sent krank un soone Sachen, es daut, woo doo wie daut dan? Un doa sent wie toom Biespel, zemorjes, wan wie oppstonen, veleicht ha wie bloos eene haulwe Stund Tiet oppjestonen un dee Tiet toop nämen. Toop, ooda wan eena de Jeläajenheit haft, no Hus to komen to Meddach, dan äwa Meddach, de Kjinja sajen, na jo, nu lot ons doch, nu woa wie ieescht mol een Koffe drinkjen. Un soone Sachen es daut. Eent es, like, waut ekj un du doonen, es, soo lang aus daut Wada buten scheen es, dan jlikj wie foaken mol bloos wajch to gonen. Wie gonen en 15 Minuten wajch von Hus, dan 15 Minuten trigj. Dan sent wie eene haulwe Stund wajch. Un daut es jesunt fa ons Kjarpa, daut es jesunt fa onse Lung, un daut es jesunt fa ons Hoat. Un daut deit ons soo sea toop brinjen, wan dit es de Tiet, wua wie kjennen Jemeenschoft han, eena met dän aundren. Wie kjennen von irjentwaut räden un dreemen, ooda wie kjennen von dän Dach vetalen, ooda waut emma ons opp däm Hoat lajcht, daut kjenn wie von lobren. Oba eent es, like, waut wie uk wudden sea Moot toospräakjen, es, wan du noch mea Frind hast, waut du Vetruen opp hast, un dee han veleicht uk Kjinja, veleicht es daut dan, bereed jie mol een Owent de Wäakj, dan woa wie june Kjinja tus hoolen, daut jie kjennen Tiet toop han aus Maun un Fru, un een Owent woa jie onse Kjinja tus hoolen, daut wie kjennen Tiet toop han aus Maun un Fru. Soo kjenn wie Dinja trajcht tuschen, un soo aus du ieescht aul sädst, daut eenjemol, wan Grootmama han kjemt, ooda Grootvoda han kjemt, dan kjennen dee noch mol de Kjinja nämen, daut de Elren dan Tiet han, toom wajch gonen. Waut emma ons wichtich es, doa näm wie Tiet fa. Un dit es een Wajch, waut wie kjennen wiesen, daut ons befriedet Läwen uk wichtich es. Un fa onse Kjinja es dit een Jeschenkj. Dee feelen sikj eenjemol een bät aufjekjartat, oba toolatst es een grootet, grootet Jeschenkj. Tina, ekj hop, daut es een Säajen to onse Tohorcha un de Methalp. Jo. Un soo, väl mol Dankeschön. Bitte schön. Die aus Tohorcha, nochmol wada, väl mol Dankeschön, bat daut näakjste Mol, Gott met die.